तड़ा किस इलाके में आवा था जी बुजुर्गो? ये हरियाणा में आवा। हरियाणा में तो आवा था, जिला कौन सा था? जिला रोहतक। जिला रोहतक था, अच्छा। जी, जी। और तहसील? झज्जर। झज्जर। जी, जी, ठीक हो गया। और आप आगे बताओ, किस तरह के ताल्लुकात थे आपके वहाँ लोगां के साथ? हिंदू ठाकरां का बहुत ताल्लुकात अच्छे थे और अदब एहतराम की करा करते। जब भाग दौड़ का टाइम होया ना, और उस टाइम जो टाइम होया भाग दौड़ का, पाकिस्तान बना, आपकी उम्र कितनी थी उस वक्त? आपकी तकरीबन वो नक्शा और वो बातें सब जहन में है। जहन में, यानी आप जवानी में थे, बचपन में थे? बचपन में थे, लेकिन 8 साल, 5-7 साल के? नहीं, 3 साल। 3 साल के थे। 2.5-3 साल के, वो जो है कि वजह है, सब नक्शा याद है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। जो काफला में आए, काफला असर का टाइम हम तैयारी करते जा रहे थे। जी, जी। मैं अपनी कुर्सी के साथ, मेरा बाप जो है वो हमें पहुँचाने जा रहा था उसकी ससुराल में। आपके वालिद साहब का क्या नाम था जी? मोहम्मद अमीन। और उनके वालिद का? क्योंकि उठे भी लोग देखे हैं इंडिया से, फिर भी पहचान लेंगे। अब्दुल गफूर। अब्दुल गफूर। और मल्ला कौन सा बाजा करे था आपका? मोहल्ला खुलासा है जी। अच्छा, मल्ला खुलासा था। जी, जी। उठे कोई मशहूर, मशहूर उस दौर के कोई हिंदू या जाट या कोई आपके सुने हो बुजुर्गां का नाम? नहीं, वो किशन जाट था। अच्छा, अच्छा। तो उसके खत और किताबत हिंदुस्तान से वो तकदीर ही है। अच्छा। हमारे बड़े का साथ है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छे मेल मिलाप के आदमी। जी, जी। काफला का जो वाका होया ना, मैं आपको बताऊँ, वो आप सुनो, बहुत दर्दनाक बात है। जी, जी। जब हम वहाँ से चले तो शाम का टाइम हमने गाड़ी में जा रहे थे प्राइवेट में। जी, जी। तो फौजियां का कुछ रवानगी मालूम होई, रास्ता में हम पिछाण लिए, बोला कि वालिद साहब, कहण लगा, "अमीन, कहाँ जा रहे हो? आज तलाव का कैंप है, वो खाली होना है।" अच्छा, अच्छा, अच्छा। "आज खाली होना है, अगर खाली नहीं हुआ तो धाड़ चढ़ जाएगी, खत्म कर देगी।" तकरीबन वो एक तहसील के दरमियान तलाव भाग गया रात को रात, हाँ, और वहाँ पहुँच गया। और आसपास के जो छोटे पिंड थे, वे भी झज्जर में एक तहसील के अंदर थे। जी, जी। उन्होंने एक गढ़ बना लिया कि वहाँ भी हिंदू ने बड़ी जोर जमा करके और वो मारने आए। अच्छा, अच्छा। इसमें निगरानी हमारी जो है ना, ये वो नेपाल की, नेपाल रियासत की गोरखा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, वो छोटा कद के आदमी थे, लेकिन वो निगरान कर रहे थे। सुना वे भी बड़े बहादुर थे, उन्हें तो इब भी वह इंडिया से क्या काला पानी मार सकते हो, मौजूदा भी। नहीं, बाजी है, वो भी बदमाशी थे, वो हमारे निगरान तो कर रहे थे, लेकिन हमारे को जुल्म कर रहे थे। जुल्म कर रहे थे सारा, क्योंकि इंडिया का साथ दे रहे थे ना। हाँ, साथ तो वो अपनी मार, अपनी मार कर रहे थे। उन्होंने ये काम किया। जी, जी। जब झज्जर में हम कट्ठे हो गए ना, तो वहाँ एक जाट जो था ना, काबू कोनी आता। और लेकर तमाम, यानी उस झज्जर के ऊपर तमाम ने खत्म करना चाहता था। अच्छा। लेकिन निगरान जो थे, उन्होंने कहा, "भाई, तू खामोश हो जा, और तू शोर शराबा ना कर।" लेकिन वो नहीं माना। सही, सही। कोनी माना, घोड़ा पे सवार था, हाँ, झज्जर के चपेट चढ़ा कर डाला और बदमाशी कर रहा। अंग्रेज ने जी गोली से उड़ा दिया। अच्छा। हाँ, निगरान हुकूमत ने उसको गोली से उड़ा दिया। बेटा, ये बदमाशी नहीं कर सकता था। हाँ, लेकिन कामयाबी की मरने भी दे हमारा। एक महीना हमने रिहाइश की झज्जर। झज्जर। हाँ जी। एक महीने के बाद हमारा ऑर्डर आया, काफला बन गया। काफला बन के चला। हमारे पास कोई सवारी का इंतजाम नहीं था, लेकिन एक दोस्ताना था, उस्ताद थे, उन्होंने कहा, "सामान हमारे गड्डी पर, बैलगड्डी है और आप में तो।" आखिर जी हमने आवर में आ गए, एक बैलगड्डी बोल ली। जी, जी। हाँ। उसके बाद हम चले, चलते रहे, चलते रहे, रास्ता में बहुत जुल्म और परेशानी हुई। ये गोरखे जो थे ना, हमारी जवान बच्चियां ने ठा कर लेके गए, अगर उधर ये वो फलाना ढिमका। इन्होंने हमारा कदर तंगदस्ती और काफिला था बाबा, हाँ, अब परेशान थे। बैलगड्डी वाले भी आगे पीछे भी, उनको भी तंग करते थे। घास फूस का भी कोई चारा नहीं था। ये 5 रुपया की छटांग मिलती थी, 1 रुपये की। अच्छा। 5 रुपये की छटांग। और वहाँ पाणी गंदा पीणे की वजह से, और बहुत लगी और बहुत तमाम मरी। ऐसे में हमारी वालदा का भी हो जाता है, हवा पानी मरीजों के साथ इस्तेमाल करके तो रस्ते में भी डेथ बहुत हुई हैं, फौतगी बहुत हुई हैं। नहीं, इस के अलावा ये हो सकता, जिंदा आदमी ने छोड़कर, बच्चा ने छोड़कर, परेशानी है, सामान। सारा कुछ छोड़े सामान। हाँ, और आदमी मरे हुए ने न्यू लिटा के। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, जब वो काफिला बन के चले ना, तो गवर्नमेंट ने ऑर्डर किया कि भी ये काफिला पाकिस्तान के हदूद में, फौजी तबका था जितना, उनकी सवारियां ने रेलगाड़ी मिली और हमारे मुसाफिर ने ना मिली। बठिंडा का टेशन आया ना। हाँ, बठिंडा। बठिंडा। हाँ। ये पाकिस्तान के दस्तावेज, कोई कार्रवाई के कागजात थे। जी, जी। अफसरों और वो सरकारी अफसर भी थे, अवाम भी थी। बठिंडा, ये आपको बताऊँ कि सिखां सिखां का, बिल्कुल। सिखां। उन्होंने रेलगड्डी बंद करी और वहाँ तमाम गड्डी काट के बगाई। सारी। हाँ। बहुत अफसोस, बड़ा दुख की दास्तान। हाँ, ये सिखां। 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 तो ये हमारे कायदे आजम और लियाकत अली, जी। लियाकत अली ने अपना जितना रकबा था, जी। अवाम को दे दिया, बांट दे, खानदान को दे दिया। जी, जी, उधर सारा बांट दिया। बांट दिया। इधर बांट दिया। पूरे भी बांट दिया। उधर नहीं, यहाँ बांटा है। यहाँ बांटा है, जितना भी उनके क्लेम थे। हाँ जी, ये उन्होंने, लियाकत अली ने, बाप जैसा कोई वजीर नहीं। जी, जी, बेशक। तो इसी वजह से मैं आपको कहूँ कि कायदे आजम और कई तमाम बुजुर्ग हस्ती जो पाकिस्तान के हम बानी थे और हम ही थे। जी, जी, बेशक आप लोग ही थे, क्योंकि आप लोगों ने हिजरत करी, आप लोगों ने। तो लेकिन ये है आपका जो इलाका था, सुण्या बड़ा मजबूत जमीनां थी और फसलां ठीक होया करें थी उठे? भाई, चना होया करता। चना। चना इतना होया करता, म्हारा रकबा करता पत्थर। जी, जी। झज्जर, मौजा तलाव। ये गलती होगी। जी, जी। जो मौजा तलाव का रकबा तो आ गया, झज्जर लिखना। हाँ, हाँ, हाँ। फिर वो बाकी नहीं क्लेम मिल सके आप लोगों को। हाँ। वो पैसा कभी कदे थमने याद आई अपना इलाका की, जो तुम छोड़ के आए थे? हाँ जी। उस इलाका की याद आई, जिस तरह आपको भी हमारा एक राबता भी रहा जाट गेल। हाँ, हाँ, होया। हाँ? होया जी, होया। जाट गेल उसका राबता होया और बड़ा लाड प्यार है। पत्तों के बाद किताबों को टाइम जाप करने लगी थी। अब मैं आपको बताऊं कि एक वाक़या और बताऊं। जी, जी, बताओ। कि बुजुर्ग हस्ती कुछ खड़पैंच किस्म के थे, हौसला वाले। वो बोले, "हम नहीं जाएंगे।" अच्छा। "हम नहीं जाएंगे।" मस्जिद के पास खाट बिछा कर बैठ गए। तमाम तलाव खाली हो गया और उसका एक लड़का और उसकी औरत घर में अंदर, वो बाहर खाट बिछा कर। दो आदमी बैठे हैं, वो आए। हमारे जो मेल मिलाप के थे तलाव वाले, उन्होंने हमारा, लेकिन गैर जानकार, आसपास, जैसे कि ये कादरपुरा है, ये है, वो है, गाँव। दूसरे गांव वाला नाल। दूसरे गांव वाला नाल। हाँ। जाती गई, वो काट दिया। उसके बाद खबर पहुंची, उसका बेटा, बारिश हो रही थी, रात में लुक छिप कर घर चले गए। उनने पता लगा, उनको तलाश भी किया, वो कहीं छुप गए। घर में छुप गए, उन्होंने तलाश भी किया, लेकिन उन्होंने झज्जर में आके बताया। जब वो वहीं रूढ़ी में जहाँ काटे थे, अच्छा, जो हिंदुआं ने वो तकलीफ किस बात की थी, भी थोड़ा पाकिस्तान बना लिया था, इस बात पे मार रहे थे? नहीं, नहीं, ये गंगा जमुना पे एक सड़क चली थी। जी, जी। गंगा जमुना पे वहाँ से कुछ उनकी एक तनाजा चला था, ये अपना मेवात का इलाका। अच्छा, मेवात वाला। मेवात का इलाका, हमारा हरियाणा था, मेवात का इलाका। हाँ, मेवात आगे हरियाणा के साथ ही लगा था, हरियाणा में ही था वो भी। हाँ, उसका जो झगड़ा चला ना वहाँ से, तो काट मार इसकी वजह से और हम फिर जंगल में चले गए। तनाजा। मुसलमानां का, हिंदुओं का। हाँ। ये तकरीबन 5 परसेंट। हाँ, पुट्ठी बहुत मारे भी, लड़े भी। पुट्ठी भी, बलियाली भी लड़ी खूब। बस ये गदर में लड़ाई हुई, उससे पहले यानी कि इनका रहन सहन सारे का ठीक था। हाँ। गदर से पहले सारे इकट्ठे रहा करे थे, शादी ब्याह, खुशी गमी। ये मैं समझता हूँ, गदर क्यों पड़ा? मैं समझता हूँ कि ये मुसलमान बादशाह जो थे ना, ये अयाशी में। अच्छा, ये मुगल। मुगल था। अयाश था सारा। अयाश थे। ये औरतों बैठ के शतरंज खेला करते। हाँ। जब अंग्रेजों ने मौका देखा ना, जब ये गदर पड़ा था। अच्छा, गदर उस टाइम पे हिंदू मुस्लिम साथ ये हिंदुआ का बात है, ये गंगा जमुना से। अच्छा, गंगा जमुना से रहे, तो हाँ। आपने कदे याद आई आपका इलाका की, पीछे कदे जाण ने दिल करया हो? बड़ा ख्याल करया, लेकिन क्या करें? जा नहीं सकते, वीज़ा भी नहीं देंदे, मुश्किल है। हाँ, बस इब तो एडजस्ट हो गए आप, माहौल में रल मिल गए। हाँ। लेकिन एक बात है, थोड़े का आदमी ने साथ अगर रकबा ही खत्म। बिल्कुल, आबादी बढ़ गई, रकबा घट गया, बंटदा बंटदा, हाँ। फिर लोगां ने बेचना शुरू कर दिया। नहीं, आबादी बढ़ने से अलावा स्टार्टिंग भी एक आदमी ने 5 किले स्टार्टिंग बेच के 5000 के 5 किले हज कर। अच्छा। हाँ, हज की, हज कर। सही, सही। भाई, मशहूर हुई है, 900 बिल्ली चूहे खा के हज ने चाली। आज सारे हाजी बन गए, सारे हाजी बन गए। गंदे काम करे, बेढंगे काम करे, हाजी साहब, हाजी साहब, हाजी साहब। अरे, जो बाल गया ना, ख्वाजा करेगा, पाल लेगा, उसका हज हो गया होता। बेशक, बेशक। हाँ, मैं जो अपना रकबा पे इसका हज कर, ये इसकी करेंगे। हाँ, बालक के करेंगे, बिल्कुल। और पिछले आणे वाली नस्ल खातर जो करके चले गए हैं, वो हम हकदार बना गया। सही। ये बहुत है जो इंडिया में ये प्रोग्राम देखेंगे अपना, दिल्ली, दोस्त अहबाब उस इलाका के, आपके तळा के लोग भी देखेंगे, झज्जर के लोग भी देखेंगे, कोई मैसेज, पैगाम देणा है उनसे? मैं पैगाम ये और सुनो, तो कहूँगा भी ये बूढ़ा पागल है, और ये बात ना है। ना, लोग मज़ा से इंटरव्यू सुने बुजुर्गां के, बड़ा प्यार करे हैं लोग। भाई, बात सुनता है। अरे बात तने मैं सुनाऊँ दिल करके। अरे मींह का पानी पिया करते, अर ज्वार, मक्की, बाजरा खाया करते। जी, जी। आज इन लंबरदारां की है, हाँ, लंबरदारी मेरी निगाह मा नी आज। वाह, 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 वाह! ज्वार, बाजरा, अर मक्की देख देख के जिया करते, मींह का पाणी पिया करते। करते, वाह, वाह! हाँ, अरे आज इन सूरां की लंबरदारी रहा है, मेरी निगाह मा नी आरी रहा। वाह जी, वाह, वाह, क्या बात है! तो थारा दौर में कोठा, थमने जोगी सुने होंगे। जोगी। कौन कौन से जोगी थे, उनके कोई नाम याद है? भाई। बता दो, आजकल के नौजवानों ने तो बेरा कोनी। कौन कौन से? हसन जी। अच्छा। जोगी बहुत। अच्छा। भाई, हसन गाम के। कहावत और बादशाही बात और अमल करने की शऊर के बीच की बातें। ये ना समझो, वो ये बात समझाने के वास्ते शऊर में बात करती थी। और बड़े बड़े और ये अपने एक शमशेर जोगी भी था। हम तो जोगी बात मानते हैं, ये भी आता है। अच्छा। हाँ। और एक तो ये जीवे भी है बूढ़ा, वाह, के है इसमें? ये जो आज जांगाड़े हैं, जांगाड़े उरे भी आवे। हाँ, ये खत्म हो गए। ये मुल्तान का इलाका में काफी फिर के जावे। हाँ। इकबाल जोगी। हाँ, इकबाल भाई। कैसेट चाल पड़ी, उनकी कैसेट बोल रही, हर किस्म की कैसेट, हर जगह की, हर जगह कैसेट में लगाओ। आपने कौन कौन से जोगी आप सुने हैं खाड़ा में, ये शादी में? खाड़ा में के, मैं तो कैसेट बड़ा सुनूं, ये सोहनी महिवाल और भाई हीर रांझा, इनकी, और एक दो और कैसेट, वो कैसेट लगा के सुनाओ। एक आल्हा होया करे था, आल्हा भी सुन्या करे थे, जंगी गीत गूत गाया करे थे। ना भाई। वे नहीं सुने? हाँ, नहीं। और लिहाजा मैं आपसे बताऊँ, पुरानी बातें, वे शऊर आली थी। एक दो कहावतें पूछ लो नौजवान। आज कहावत, आज तो ये हो गई है, मैं पूछूं। ना, ना, आप और जो लोग देखेंगे उनसे पूछो, कोई कहावत पूछो भाई। बाबा जी कहावत पूछेंगे तो हमने बताना है, पूछो, कहावत पूछो कोई। भाई, कहावत ये आई है, मैं 35 नार में पढ़या करता। मेरा दौर में, भाई समझ के आया, आजकल तो ये है, जिला ठहर जा यार, जाने जा लेने दो। हाँ, बत्ती बाल के बनेरे उत्ते रखनी हाँ। हाँ, ये गाणे चले थे भाई, हाँ, हाँ। ये गाणे और वे बातें कोनी, वो जो थी, वो अकल शऊर की बातें। जी, जी, कोई एक आधी बात याद है आपने? हाँ जी। कोई एक आधी बात याद है उनमें? हाँ, एक बात ये है। वो गाने हुआ करते, किसी ने नहीं समझेगा, सोने वाली आँख खोली, आ पाता यार तेरा, तैं तो सोई पड़ी, नहीं मैं फिर पट्टा यार तेरा। वाह, वाह। हाँ, तैं जात बिरागी हो ली, पर कमरे में सो ली, हमरा बन के देख लो किला कमरे में। अच्छा, अच्छा, वाह जी वाह। हाँ, ये जो है ना, ये बातें होया करती हैं। अब क्या करते हैं भाई, अब तो अगला कोई माहौल को नहीं। जी, जी, बिल्कुल, माहौल तो बदल गया, वक्त बदल गया। अब माहौल नहीं रहा भाई वो, तो क्या करें, फिर अपना क्या गुजारा करें? ये बात तो मेरा पुरानी याद है, मैं इन बालकां ने भी ये बात बताऊँ हूँ। अच्छा वाह, उनने फिर कोई पैगाम दे दो जो इंडिया में बैठे हैं लोग, वे जो प्रोग्राम सुनो, उनने कोई पैगाम दे दो, के कहोगे भी उनने? उनने ये है भाई बात है, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान बड़ा अमन का, हिंदुस्तान में अब भी रागनी आती है और हिंदुस्तान और पाकिस्तान का साज बाज में भी फर्क है। जी, जी। ये बहुत दिलकश और बातें हैं, जो उसका साज बाज। जी, जी। मैं आपको बताऊँ, साज बाज शाम के टाइम 6 बजे उसका प्रोग्राम सुने के बाद, ये नहीं, ये रवैया, हम तो भाई इस रवैया से तंग सां, भी थारली रागनी मिलती कोनी, नए नए गाने आ गए। तो या कोई जमाना है, जहाँ से रास्ता तान हो गया, आदमी पक्का बेईमान हो गया। गला सुन लिया, मारी के नाम दे। हैं? ये प्रोग्राम के गाने आए थे भाई, भाई हम ना पता ये गाने थे क्या। अच्छा, ये थमने जो पाकिस्तान बनाया, उससे थम कितने खुश होए, के थमने फायदा हासिल है? नहीं, कोई फायदा नहीं। हमको भाई कुछ नहीं फायदा इस चीज़ का, हमें कुछ भी फायदा नहीं। अच्छा। वो अपना वतन, अपना देश, अपनी रिहाई, वो याद। ठीक। हाँ। बस पूरा वक्त काट्या आपने? हाँ, अपना वक्त, टाइम। जो हालत का टाइम गुजारा। अच्छा, अच्छा। हाँ, हालत का टाइम गुजारा। वहाँ हिंदू बड़ा एक तल्ख सवाल है, फिर थमने पाकिस्तान बनाया क्यों था? पाकिस्तान बनाया इस वजह से था कि तनाजा हो गया था उस जगह। हिंदू न्यू कहवें थे कि भाई, म्हारी बात मानो, म्हारी बात मानो। के मानो भाई? जी थारी लुगाई ए कोनी मानती हिंदू। हाँ, हाँ। हाँ, एक दफा गंगा का बहुत पीर मान्या करते। एक औरत बोले, "गंगा नहा चला, जिससे हाथ करना।" वा चाल पड़ा। हाँ? वो बोले, "चाल भाई, चाल।" अब वो रांड थी खूटा पर। उसने कहा कि बात सुन, इसकी काट का हुआ रांड गंगा में। ये रांड है, या तो मैंने तंग करी है ना, इसकी रांड काटूंगा। फिर गाड़ी जोड़ के चाल पड़ा। जिब चाल्या देखे बड़ा सा लांडा, उजड़ को, इससे थारा ऊँट से, लांडा ऊँट, हाँ? जी, जी, लांडा ऊँट तो मशहूर था ना गाना। हाँ, तो वह अभी लांडा बस ले लिया। हाँ, हाँ। जिब जाके पहुँचे गंगा में, वह बोले, "अभी नहाओ, नहाओ।" वो रांड सीधी बात करना, उल्ट पड़ा। उल्ट पड़ा। तो भर की, वह कहता, "न्यू करिए," वह बोला, "मैं तो न्यू करूँगी, न्यू करूँगी।" अच्छा जी, बीच में गए ना नहान खातर, लांडा बलद में माय बैठ दिया। हाँ? अब बोले, "अरे बात सुन, लांडा बलद की पूंछड़ पकड़ लिए तै, कदे डूब के।" न्यू बोला, "मैं कोनी पकड़ूं।" काली गई घुमा के खांदी। हाँ? हाँ, तो डूब गई। लिहाजा जी उनकी लुगाई नहीं मानना जी। हाँ, तो वे थमने कहा थे भी थम म्हारे नीचे लग जाओ। हाँ। हैं? बस यो तनाजा था थारा असल में। हमारा ही तनाजा याद है भाई। यानी पाकिस्तान बनाने में जो घणा किरदार है, वो खुद हिंदुओं का है। हाँ। वे घणी नफरत करे थे। ना, देखो, हम अल्लाह कहें, अल्लाह। जी, जी। हिंदू भीजी हुई चीज, जो भीज जाए ना पाणी में, वो आल्ला कहें। सही, सही। और हम अल्लाह कहें। मैं आल्ली या आल्ला। हाँ, हाँ, आल्ली, आल्ली तो भीजी हुई चीज़ है आल्ली। आल्ली भी नहीं कहते, हम तो अल्लाह कहते हैं। हाँ। बड़ा अल्फाज में। जी, जी। वो आल्ला कहें। लेकिन अल्लाह पाक में बंद हो, बाहर जावे। अल्लाह से डर रहे हैं। हाँ, बाहर डर रहे हैं भाई, बात सुन ले। हम तो डरते ही नहीं। हम तो खौफ ही नहीं करते अल्लाह का। नहीं, शरीक था ना रे। हाँ। ठीक है, मैं ये बताऊँ, गंगा में जाता है, जिस आदमी ने जलावां हैं ना, हाँ? तो राख के ना। राख, गंगा में। बावां हैं उसकी अस्थि। ठंडा। उनका यहाँ मतलब हो गया, इस वजह से तंग हो गए और तंग। सही, सही। लेकिन उनका मजहब बस ठीक है। सबसे बड़ा तनाजा यह था कि वो मजहब मैच नहीं कर रहा था, इस वजह से थमने पाकिस्तान बनाना पड़ा। जी, जी। ठीक हो गया, ठीक है, जज़ाकल्लाह। हाँ, भाई।